Kafi guudooch taatechoonaa taatecho tuniyaan diiddaareena'o kocee'i, macce ikkonoominaa iibarii iriteena'on kettiyooch meeti shuuneena'on shuuneebee yagiteete. Eboshiicheeno taatecho tuniyaan koco tuneti Kafi Uumiyee Diiddaaro ikkoone. Ebi uumiyee diiddaaro Tophiye Federaale Demokraasi Rippaabilike siivile kocee woraabbe haddoo 1113/2011 xepphoona koberee'i Kafi maccoon girittinoonaa gubbottooche kichooch gabii shuuneebee yagito tunoon kiineena'o malleteeheete. Diiddaaro indittinoona gommo, doyee kexina'onaa iiwee goreena'on daakkaa gabiyee daggiyeena'on qechoona no guudoonaa guudooye maach macce'echeena'on wochooch qiicceebee bi yago battiyaache. Ebi uumiyee diiddaaro besheti shabaattooch shirtinne guudee kotee iinjoon Bonge katemoochaa geddite. Waama diggoona beetote no televizhiine dabbechina'ot, no ebi iinjoon dabboona ikke pirogiraamoon ittoshich yechaa giddeton. Itto dabbiyemmocho oogiyoona ataalliton. Uumiyee diiddaaro kocee ishuuno bi kottit gooro genjoone, 50, 60 natooye aafe tunam goorooche diiddaare ishuunooch bi giito. Kafi Uumiyee Diiddaaro bi kocet gooro woddo yagitone bi gette beeto kiine daggoona bi gettema. Dawudde asheno bi aaf kiceena. Kafin uumiyo no qaawihe bi chotta, taatoon guyaano no geddich no ikkottaana no giidoon, no gijjoon, no ariyoon kicaana ini barbare uumiyana gubbecheti showon dambadichu hakkiyoni be shalligoyichi bono kottiti noone beedo. Kafi Uumiyee Diiddaaro genja gooroon yagiti diiddaaroone. Ebi diiddaaro Kafi maccooch wodda gaacoon immiibe yagiti diiddaaroone. Kafi macco wotta in diiddaaroon taachoone, deggo immiibe yagitoone getoone. 1958 nato bambi kotteto. Almost 60 nato beddi beete getoone. Ebi tunet qoodooch wodde shuuneena'on shuunete ariichahe. Wodde uumi shuuneena'on shuunete. Wodde teppe uumi shuuneena'on shuunete. Wodde kitamitoona iibari shuuneena'on shuunete. Ebi aafichina'o ikke mulloona tuneti qoodooch no qaabechina'o, no niho, no nihi niheena'o echee'i wodde gommoona neechii'i dicco bedditina'one, traktero kemeteete, kaameelo kemeteete, Jimma stediyemo shuuneteete, hospitaalo, ooge hospitaalo Jimma shuuneteete, ebi daqqoocheene kindaa no and no beet daqqoochi batti shuunaa beetoone no yaa beeto. Kafi Uumiyee Diiddaaro lobbi giddati sanadooshino di riganammona meeti natoon yagitoone ikkashi, eno damboon yagitoone. Kafi Uumiyee Diiddaaro bi kocetooche kottii wodde kee yakindeena'on beshoonaa and bi beet daqqooch bishagoon diiddaare yaabechina'onaa moosho beqqim kutina'o biriiheete. Wodda shuuneena'on Kafi macco shuunaabe natti daggoocha kema kindo beete. Birteena'on beshebenooche hanaachichi yaa hanaachi no beddat daqqo beddite. Tunaba andi gin, bishi goomon, bi beet mooyoomon, Kafi shiishe meetoomon, bi waane quyeet mooyon qaawem kaattoona toccite mishalligo gibano noocha aalli qoodooch, hanaache bin bullati iija agaacha yibbaatatoone getoone. Lebbesheto beshete ii aana gubbich amoone no halle beedo ibeet mooytoomooch, Kafi shiishoon shaahim kaattoona, kafechoochi, Kafi guudo beeti kafechoochi, Kafi macco tunaba, tookki beeti bi manateena'on, tookki beeti iriteena'on biishitoomooch, amoone bi kachi beddimme he no immon, timo tunit yibbaatoni no yibbaatato. Bi beshiit kaatteena'o daggoocho bekket kuppoonaa niregaa'eena'on tiijjiteete. Shuunee daggooche bekket kuppo asho bi uumiyee diiddaare beemon qaawii ikkitti no deemoone barbare, ekonomi no tunaba. Tookki beemi shalligoona, gaawe moo deemoone, iriteeno biicheemoone, be shalligara koone, beet moo gaawe tune geto. Ebin kuppoona daammoon. Wotta tunebaani, ikkikke kallo, are daggooch jikki shokke mooraalum tuniyan beetena, no bulli noona no waane quyee beet mooyino gedo no gaawiye geton. Shaahi wochena, agen agenoon gooche beet, wotto gojo gaawi. Ebin gojo wochena, hamada bo bitine beet no beetiye geton. Asho uumiyee deebe yaani, ta waane wotamo guuye hena, amwallo ta gaabi, ariyoona amwalli boota, giidoona amwalli boota, gijjoona amwalli boota, ibeet mooyno wodde kallo. Beetaacheete, ebin wotta yaabi beetaache no toomoocho beeti nirtino beete geto. Maacho kutteena, dishi beddaa beeton, hammi kiciina, shalligo shaddiina. Uumiyooch buuye minnon, neexeet mooyinon, boono kuphe mooyon gaaw gaabi yaamo kichina, yaame toomooch macho. Ibbaatere bich igachon bi gedde minnon hallochena, beetirteno beeto, ta shuune shuuneno aminon ne na beeto, arochocheno shappit mooyino boono beemon bekki gedo. Giin dag daggoona beeti qejeertona, yechirtona, qoppeertona, gabeetoomon af amaanona. Lebin, af shaaddiyooch hanachi riporte qoppo baach toonone hanachi programo. And beddahe hin diddaaro bi waati kaattoo woy bi waat gommo amon shaahiye? Bi kobereti daachena'o amena'one? Ebich wotta shappe mooy woy kirkiche mooy amone beeton. Gammona kirkiche mooyina'o tiyite degeton. Lebich bi shappe mooyina'on taachocha getena, ikkino piro giite. Piro bi bekki beeto kuppa ga'ona kobereti mooyina'o boonoshi beetanona. Ni ragaa'ono kobereti mooyina'o beetete getona. Ebilla ni ragaa'on wotta taachooch amo qaawihe immona, shuune toomooch taache mooyina'o beetete. Kika tat beddim mooyina'o beetete. Ebich sheerono taachooch, metedaderiya danbon taachooch wodda qiico gi beete getone. Kafi guudechi, guude macceechi giidon beeggimona, bare bare halle gaanne iiqon beeggimona, ashirachi hinnon beeggimona, bare uumiye diddaarena'o, bare kitamito beet uumiye diddaarena'ona gomme moona oge toomon wodde kirkicho woy wodde shappo beeto tunon riporto shaqqona giddete getone. Shappito amone ikkitine aallo. Na andino bedda oocha moone naayo aalle getone, arooba ubbena'o. Googena oocheti ibushisho beddahana naayone. Naayo beetunet kodooch wodde gijjo danehe. Bi daneetona wotta andi no getta iitoone shuuno chakki getone. Bare zoonon arooba inde katamo Jimmiyana, Jimminona tookki gichiti no asho hanach, bichon bi guudon dichaanon bi beeto wodda ando no shuuno qaawihe getone. Goori goorana beeti uumiyechi gawaaton qoppooche beeti shappa moo maadda no giddati sanadooche diganatin no beete. Len Kafi uumiye diddaaro bi uumi moona Kafi maccoonane, andi maadda giddati diddaare naayina uchi haddoon no ciinnemmona. Ubbe 17 maaqirooche 100,000 beddimo baach diddaare naayo ikki riporto giddato. Ebich nooch beeti Kafi macco 2 miliyoone dambe maccoone. Illa hini Kafi diddaaron uumi boono no geti gaata, bulli Kafi macco, Kafi guude raggooch beeto tunaba, baddi beeto tunaba, biheeno wullittino kewo bi qaawi. Ebich no bulle dubbe raqqono beeti gawaatono ciinnannone. Konjo ima yaa beetane bi tuno no diganatin no beete giddati riportooche nagaton. Anu barbara kitamito beeti weena bara guudooch beeti uumiye diddaarena'ona no cheno no gomimmona, woddon konjo ima qano shuunataane tunone no diganato. Ebi iinje xoobocha giddeti gutte natti yaame gawaate riporto ame toomooch konjitone no geteno boono gettito beete. Beshet gutte natti raggooch shuuneti shuuno riporto giddete. Ebomon wotta woyem uuche nato shuuneem shuunoona 2017 maaree nato shuuneem shuunoonon xiishimmi kaattona ubba uumiye diddaare inde gubaa'e naayina'o beet bootooch no iinjeto getone. Beshet gutte nato yaafi na andirona wocha bi neexeti borde yaabichinone beeto. Yaabichino giitooch chanat natoona gedocha beshet natooch barbare toona shuune woddetino ne bi giiyaano beshetinone beeto. Ebiche gutte natti riporto bi gettito getone. Ebi tuneti kodooch aroocheti ina shuune shuune no ameno gaata, yaaw indit indoona shuraare gi shuraare no beetet. Dagami macon tookki no tunaba, barbare uumiyon tookki, giit daggon tookki bekkeeto tereeno shappeeno ameno gumbich echino ameno beet mooyinon yechit riporto yaaw giddebit indone beeto. Ebi riporto hin gutte natooch ebi diddaaro bi kobereti daachena'o amena'one? Shaahiyoochena iiqon uumiyooch amomi naayo, bi af beet naayooch andire naayo amomo daakkete? Amomi gijjon naayina waane danete? Ebi gijjon wotta ame shuune toomooch heechite? Naayina waane baach tuni ambetena, game wodda game wooch, game won gijjooch aggete shuuneet wodda shuunena'o beetete, wodda game gattena'o beetete. Ebi gattena'och amoom gijjo daneto gaata, amame shuune noo shuuneto gaata, boonoshi gidditi noo beete. Shaahooche ne kike ta'och no guude, no guudoochi kike dubbiyo shuuneti, doye we doye kechi gofooch shuuneti shuunon riportoona naachi giddeteete. Taatoona degeyi no tunabe, taato tuniyaani gattoona degeyoona shuuneti shuunena'o giddeteete. Ebiye maach, barbare iriteeti ashena'och icheti dego giddeete. Barbare gattoona shuuneti shuunena'o gaamino mooyina'o giddeetana che. Riporton beggimona, inditnona bari bare kitaamitooch godooche, Kafi Uumiyee Diiddaaroona shuune shuunena'o beeteete, doyoona beete, aachi gofoona beete, yehona beete, bari bare xeppe uumiyoona beete, bari bare ibariye shuunoona shuune shuunena'o, sheqqoona, eboomon naayitine bushon, maace hinnoona, game kici hinnoona, wochi wotta shuune shuunena'on giddiyaani ye inde mochi tomochi no inaate to getone. Ken gutte natti raggooch giishecho shuuneete. Shuune shuunoomone, mawaaqiro kocoon shaddooch qiccete. Koco shaddeete, odiito giite. Meni odiito giiti iriteeto mo ciinni getena, shaddeeto mo beete. And wotta andire gommona giiti shuune shaaddiyechona gaawe shuuno shuune beete. Ebich and hanaach kaachemmi andire boorde naayina oogi gaata beshe mooyo shaddiyemmone geti gibinone taa beete. Kafi Uumiyee Diiddaaro and bi beet daqqo amoon shaahiye? Noo ittoocho boono immiti biriyo beete. And bi beet daqqo wonta gettomo woddirtooche kechito shaahache. Wonta getti xerteno yaw and bi beet daqqo ne bekki beeto geton. Asho maaco kuxxeena diiddaaron kuppiyoocha beet mooyo ando shappeno beetet. Daq daqqona beet koceno dege mocha ooge shappeno beetet. Ellan uumiye guubo wodde gooron diiddaaro wodde gooro buwati kodooch gutte raggooch allo bi qaawiyache. Kaf macceshi kone immona. Kaf guude taato wodde wodde meswaatineto bi qochi beetino ne geto. Gijjona bi deggi beetino. Barbare shappi mooyinon ceechoona. Maccesh go bi beeye minnon. Shiijerooch bi beesh minnon. Allocha giibeet qiico gaayi gaata. Taatetoomosh dege beetinon beeto. And taato waana, bineti goora. Taato uumiyon bi shappaayi xa'enon. Ini diiddaaro yechi begetan. Gommo taato shaagan xa'ooch. Amre bi nechim. Aajo shappi xa'ooch aajon. Doye gexo shappi xa'on doye gexon. Bare iiwo shappi xa'on iiwon. Ceechone gaawo bi to geton. Ande bi bedo gaayena inkuwan. Bi shuunechinoochi shumawon inkuwan qojocha. Beetirteno wodde kallo. Bekkeena. Ayi gubbechoyina. Maachon ceega. In gubaayina ayinon ceegena. Boonoshi kaatto koti moton degbe. Bi shaggim daggooch bechi wone beeti gommona buwati none beeto. Barbare yaw gaamiyocho beddahana giit giicheno beetet. Yashocha biichi guest house beete, ibi keto beete geton. Ebi af beeto beete aroochi gaamiyo boono maci beeti noo beete. Ando daqqooch beshit goorooch abba wudde kuxon. Guude taato bajeto geddiina taachi bi miti noo beete. Ando aro qeeno amo shappite geta wochino gutte miliyoone guttete package miliyoone biro daakka maachito beete. Ebi no mi mona guest house ochi giibeet gaamiyo jire barbare shappit mooyino gaamichi biyammi minno beete geton. Baro garaaje kexo qecheto beete. Ebi garaaje kexo woddon bi qecheto mona gaawchi uumi biyammi noo beete. Ebi tuneti goorooch gubbich tophiyo biya kimoton. And taate kaameleno aro giire shepere boono keche minnon. Noo gedda beeti noo beete geton. Gebi maakkelo beete, gebi maakkelooche boono dane beeti noo beete. Af beeti yechi no. Woddi kuppiyanona dabberto beetuwan are daggo beeti mooyinon gaawchi taachena haddena. Aro beshi tan gabiyon tokki taateti kiraayo arooche biranem hinnon wochi taachena. And gaamiyo Kaf daakki bo beeti noo beete godoche biina. Ebiye gubbi uumiye diiddaaro wodde gattena'och shuuno bi qaawiye. Giisheche gattooch bi shuuna beeto. Shaahoochena goye gattoona, gijje shiije gattoona, bune uumiye gattoona, Kaf maccooch gaaco immimmi gattena'och shuuno bi qaawiye. And shaahooch garaaje qechoona bi kottit mo beete. Ebi garaajo gubbich andire yawooch giiqi shuuno bi qaawiye beeti shalligoone tiito. Ebich wodde shalligena'ona tiiteete. Lebi kuppa ga'ono kuppiyoona. Nira ga'ono tachona. Hin diiddaaro Kafi shigon ceekkimmi diiddaaro baach tuniyaan beetena, Kaf maccooch dicon debimmi diiddaaro tuno qaawiye beet shalligoone tiito. Andi kocoo wottano haa beeto, Bong katamooch baa, wee zoone daqqoona, guude daqqoona, bi gema gaaco abe. Desh beeti dubbiyooch bedda, xuggooch bedda. And getteeti, baata beheche tomon, desh bedda kocoo gudde gaata, bulliyona naayo tune gaata, woni abatte batino qaabbachina'o hadde teno itti. Diccooch bedda hamo. Aro ino besho hakke. No kafochi du qobbe asho duko. Wodde doyona di qondichiton, bareena no no bedde to bedde kina otono no besho. Besho bi hakketo mone, won pagete dubbiyooche tii. Damba bedda habi, kocoona dicci diccooch. Andi andiroona qanniti. Sheeroo beete, sheeroon indootaa shuune gaata gaawee. Wodda illanatooch, wodda miliyoona gamiyo beete, wodda bi shuuna beeti pirojekto beete, andootta worganeqqimmi gaawa yamoon. 5 nati raggooch bi shuunemmi uumiye yamo bi giddiito beete. Iiwoona bi shuunemmo amo gaata, doyoona bi shuunemmo amo gaata, goyoona bi shuunemmi kuxena'on sheqqoona maadda giddato worganeqqimmi kaattoona beeggatunon. Ebi yamo wotta bi tooccemmo. Hini beeti boordo kettuniyaan beetena. 17 dubbiyoon yaabi beeti yaabacho tunaba. Boordoon keriqqi kafi macco shigoona neexati boorde naayachina'o tuna beeta. Ubbi bulla kisha baataqi biye shaqi koceqqi shuuna gaata. Hinno yamati yamoon, 5 natooch ino yamatoon, are beshoon tooco hakkiyone beeti gibanone taa beeto. Ebinjocha giddet dabbim 5 natina'ooch yameet istirateeji tommoochoo diiddare yaabechina'onaa moosho beqqim kutina'o dabbim shalligoon immiteetem. Ubbagin kafe macco no ciinnammona, bi daddooch woyee bi boochooch hammemi uumiyoon degoochoche shappimmi ikko bich aallone. Bi qayicha biye beshoon, malet biye dambara xaa'oon beetoon dego hakke getone. Ande bichen wonni tiiti jimmomon, hin guudo 90 miliyoone damba tunati gijjo macco kichi gommo shuunato. Dubbi dubbi no ciin gaata getone. Ikka bootooch 10 million, ikka bootooch 15 million, ikka bootooch 7 million, ikka bootooch echi kichi nooch ebi getomo ikka kaallom gommo shuunibone. Immona macco hoo hane gijjo kichi nooch gommo bi shuuni beeto. Wodda shuuni. Ebna tatom deggine beeto. Areetomo beeti qanatomon and uume diidda tomo qanata waagata adellem, shigetteeti gijjon qaychen ara gijjeche uuche shirte kishoon beshimmi gaanon gijjo macco hakkiyone getone. Silezi ebbeqqi beetammon no macce daggo kindi inooche shuurareqqi ina, ebin hallibe, ebin kichibe, ii beeti noochi shuurareqqe iqqwani shappan beeto macco maggooche ebin arii idiggena inooche woddo kichi, tookki shuuna inooche bi akkababun shaddoochoche mego. No macce raggooch aallone getone. Silezi ebi qillich no chamone ooge gommone geto, ooge kaattone getone. Ebbekat kaatto nooch and getteemomon no uumi diiddaroon kuppimooch, iibaregettemomon shaako tuna inooche beqqe beet mone immi shalligoon taa beeto. Doyoona amo shuunebona waa beet natooch. Hini no guudo shappi beeti mooyina amine arona aabichire hambona. Ibe gommoona aabichire shuunebona. Bare gommoona aabichire shuunebona. Wotta bicheti resh yamoona aabichire, desh macco waan kindibona. Kocoona aabichire dugula tachire hambona. Ebiche daanem gaano naami gommon daanehone. Anachi natooch ebo daanehone 2 natooch 3 natooch 4 natooch 5 natooch ebin daaneresh. Ebina wochire woten kafin wochi no uumi minnoon hallihone beeti timee istirateejik yamo kechire. Ebike oga gaawatone ebaron yechina gor goroona qoppe macci no qoppe baamo shakket. Gubbechete aafa mide tata mide. Gutte raggooch tata tacha besho memo beegaatona. Tachi baamo gaa beeti qoodooch. Ikke teqwamo bich istirateejik yamo beemo gaabiye getone. Aroocheti ne no uumi diiddaro. Yamo ishire istirateejik yamo ishire 5 nati raggooch. Bi shuunemmi shuunoon konjooch cha beddi mooyinon. Tachi shuuno gaabihe beeti gommoona timono gaanayit mone beeto bin giddiiton. Doye xurtinon deebooch, qaawo mi degena'on immo. Iiwe gaacone, andire kaattoona shaaddiyo. Shaayochena atte kexina'on qecho. Booshom shuuno gubbich shuuno bi qaawihe. Doyoon noo hammamona keji doye kexon. Gaawa dojjechina'ona doyo bi shaddemooch tuniyooch, belle doyechina'on wotta kuppiye shuuno. Yuniversitiich boono shiggeemmomooch. Dacho boono danemmo shuunemmone beeti kaattone koteta 5 nate istirateeji. Baro goye gattono tuna gaata. Wodde goye gattina'o beetete. Katamooch beeti goye shaaho beete. Baalagarooch beeti goye shaaho beete. Ubbe gattoochona uume diiddaro shuuno bin qaawihe. Macce gaacon xiishi bi shuunena'on, bi shuunemomoochi ekko yecheto. Konje kaattena'on beeggimona, inditinona, uumiye gorechi, maccechi doonjitinon xiishi shuuno, gaminoona shuune mone, yebalebetinnet maregaget. Ebetinnet qoodooch, areeto aron beeggimona, wodde macco uumiye, kafi uumiye diiddaro amone bi shuune beeto. Alla bichi wullitino amone? Quye beet dacho amone? Amo yemiine bi shuune beeto? Immon xiishoona ariyaanone. Amooyich macce doonjitine shuuno shuuniyaanone. Bare bare ariche xoobo shuuniyaache. Barebare xobo qannita, macco iyaatemooch tuniyaanone wodde gooroch getone. Ebi tunet qoodooch indi tunoona desh bedda beet ubbe mawaaqiro tuneba, daq daqna beet doyecho, bedda beet kuxina'on ihaateyooch inde mooyo. Wey demo ketteppo kettooch omo yechetone. Baro gooron wochi tacho, wochi iiqach gooro tuniyo, desh beddaahana sheeroon oogiyoona, yamee gawaate daachoona, shuune shiina'on qeejoona, barebare mooshoona, uumiye mooshoona kupphet mawaaqiro hallo, kupphet gooron hallo. Inde toocho tune shuunetonone wey kotitonone. Baro barebare gattena obeetete. Doyoona shuuniyem shuunena obeetete. Gofochet jiina, barebare degoona, doyichina ocho tuneba, doye kexon gofo, gofiyoona tuneba. Doye shuunon xurittinon quyooch, barebare dege shuunon, teknolojin gaache hinnoo, doye kexina'on boono gaachemooch and beet daqqoona oogetomon shaahiyooch koricho aallone. Doye kexina'ooch ebomi mooyina'on uumiye diddaaroona ceechooch beddaahe no yemiti nena obeeteti. Iiwoona ebomon attona ishita bekke bixirtena'on biishooch. Transporti irito beete and beet daqqoona. Barebare uumiye diddaaroona kateme baason beddaahana, kateme kaameelena'on beddaahana kemoona, barebare gaacon imooch hakkeemo gaata, barebare iibaare shuuno shuuneemo gaata, maccon konjo gedit yamon yamoona, ebomon ubbiyon tate kaatoona no gaaco immi gaata, wodde shuunena'on, wodde daachon kobboriyo hakkehe immeti moona, gamichaa aniye yamon no yameto getone. Are yamo gaminona bi shuuniyemo ikkinno naayina'on wondi iritone getaa yechetimo naayina'on woddiyo, guttinno doye kettitoomo shuuno, keejjinno iiwetoomo shuuno, ebina gaminona shuuniyemo. Ciirocheeno maccoona moosho beqqimi kuxina'ooch boono beshiit wocho beete. Macco ta beshiimo yallahni diddaaro no qaabbechi no, no deewit kiino ne gedon. Ikkino kiinon Kafi ikkittinon deeweemo ne gedon. Kafich no bulli ikkotta no gedo qay gaata Kafich huni beeto Kafach iijjeto. Kafecho tuneto baddibe Kafich huni beet tuneba, taato tuneba, taato tuniyaanino tuneba, ebomiyon dego gaawiye. Dego geto amone? Kafechon dego ne geto, Kafechon ikkikko ikkikke biro wey 5000 biro wey 10000 biro immiina dego hakkaach. Gin andin diddaaret koocooch no bullichoona no bushaa beetmo aro bi gii gaata, amiina gubbeche beet doyechon agaaxamon deggeemo aalletana, debo aalla shiisho aalleta gubb doyeche, gubbechem doyecho do bi giimino hallo hakke. Hikki kexooch hikkiminooch gimo, gubbecheto bee gaata bin no manone, no eshone, bin dego no hakkeemino aalle getaa. Wotta no kitamit misiraaqooch wodde shappet mooyono beete, ya'o shappeto beete, aaco shappeto beete, iiwe kiicheno, iiwe kexo shappeto beete. Wodde mooyono ini ekonomin tookki, yaw, ashich qaayo beet mooyono, xalle aaco beete, ebon shappi boono dinno beete getan. Ikke shappi xa'ooch daamaana no gelloona hallo hakkaachon. Hin uumiyon gaabchaa manjaano kupphi gaata aroona shaago hakkiyone geton. Wottan shalligee beeto amone, maaje begi jobul hal dambo be getot niyan beeta de shallibe taa xeppoche tiire ikke tunet persentoona eechee beshi bo yemmino hallebe, gin kemaa igafo bi giimino hallebe gettee beet qoodooch, hin uumiyon diddaaron kupphiyo geto, yaw no bullich giddeeto no bi gaawi geton. No beeto ina tunet gaawi moon shuunee ina shiijerooch besho no qaawi beet qoodooch, bulliyoona ini gudo beeto tuneba, gudo imaachini shiijeto, dicceto, baddamito tuneba, maach beetino tuneba, diddaare naayotino moon shiin gaawi. Diddaare naayo tunereshi, no diddaaro kupphereshi, no kitamito bi kupphemminooch bulliyoona bi waane gaawi. Mariyoono tuneba, giidoono tuneba, gijjoono tuneba, gaawi diggo, egeramba bi gedemooch bulliyoona jeego beshiyo gaawi. Ta beshiim wocho, hin uumiye diddaaro ooge teqoomone. Ebi uumiye diddaaro gillesebechotonone. Ebi uumiye diddaaro maccechone, Kafi macce diddaarone. And no ciinnet mooyo amone, na yemeto no ciinnemoona 100000ye beshaanone and beddahe beet naayo. Kafi macco wotta biye beshone, bi haddo woddone. Ebich ikkinno ubbe maccoona ebi diddaare naayo tuno bi qaawii beet shalligon. Baro diddaare naayo tuno baach tuniyaan beetana, biich iichet giidon keyo bi qaawi. Shaahiyoochena feexon qocho bi qaawi. No naayo no tunetoch baach ebi diddaaro aafi keyo no hakkaache. Ebich no amo no qaawihe no anena, ikkinno feexon taatoona qocho no qaawihe. Hanaach beddaahe qochee beet feexo wotta ebine gettemo tonone. Ebich feexetoomooch bersinoona daakko qaawii beet shalligo beete. Naayo baach tuniyaan beetana, taate gore na'o, taatecho tuniyaane gore na'o iibaariyo boonoshin qaawihe, gannechina'o iibaariyo boonoshin qaawihe. Natina natona wodda gijjon kico bi hakki gaata, wodda gofena'on gofi hakke, wodda shuunena'on shuuno hakke, wodda diccon deebo hakke gaaton. Ebich ubbe maccoona ibariyo bi qaawi. Baro, dabit shalligena'on tacho qaawi. And ikka kaallon, ebi uumiye diiddaaro wosanet gillesebena'o baach gaaco danebeeti teqamo tuni ciino beete. Maac beet moon ariye qaayon. Ebich gubbich amone qaawo beeto, ebi uumiye diiddaaro amone bi shuuna beeto, and bi beet daqqo amone beeton echawayo qaawi. Wotta uumiye diiddaaro bi qellich maccooch bi riporton gaawooch giddiyo bi qaawi, arichiyo bi qaawi. Ebi maach wotta dubbiye daqqoono tunabe xugge daqqoona, ebi kocha kocena manjo boono shin qaawi. Andana chi iinjooch, Miizaan katamooche, Teeppe, Addis Abe, Jimme, wodde xaa'ooche waati shiijjeerena'o beetete. Ebi shiijjeerena'o boonoshi beet xaa'ooch, ebi diiddaare kochon kuphiyo boono shin qaawi. Koore kexon qecho qaawihe, koore kexooch shuunem asho waanjiyo qaawihe. Ille ebi diiddaaro, and bi beet daqqooche qabin gooroch, bi diccemmomooch, ubbi kuxo waaneno dego immo qaawihe beet shalligoone ta waana beeto. Meccechi qaate hinnoonaan batibati bi koceeto getone. Koni hunata hunone. Damba kotettaato, woy degmo bare kuxo tuniyaano moon mecce uumiyechi qaato beet qoodooch batibati koteeto getone. Ebi tunet qoodooch Kafi uumiye diiddaaro geto bichoone getone. Yaw qeejjooch asho maddabehe, sira askiyaajo kotehe, shuunechina'o qaxxarehe, taani ubbichoone getone. Ebi tunet qoodooch bare bare degoona yesheebon, shuuneebon, no kuphe gaata wochi uumiyooch woy machi maccooche no shuunemmo getone, ebi tunet qoodooch ubbi ona ebin areeresh waammooch, gogona shuunemmo noone, noon degote, degeebon immi wocho beshemo. Ta beshemmo, halla, bariya ata gettemmo, genno toommooch. Irto wodde irto beeto no toommooch. Irtech no tuna, ikkino irtech noone, guttinoon wotta no kechi ashoon yaaba beeto no geto maachone. Ebi bushoon yaabi beeto, bi kenon qeejja beeti. Wotta irto gettemmona, ikonomina irtechi maachena'one. Maachena'o, ebiyoom ooge, uumiye diiddaarooch naayo tuno boonishin qaawihe immi shalligoone ta beeto. Ikkino. Guttino wotta gurmaasheena'o, andi nolla no gooro beshe baa beetone, no kishooche boonishin de'o qaawihe, naayo tuno boon qaawihe, echi ina, hin diiddaaron diciibeete immi shalligoone. Hin yamon toocooch, natooche ikka kaallona woy gutta natooche ikka kaalle iinjoona yamon toocooch hakkiyaachimmon. Ikkino boorde daqqoona, heeci heeci natoona, qoppiyo bi qaawi. Natooche woy ikka kaallo geemmi, xaqlalla gubaa'oona, manjiti kaattoona, qoppiyo bi qaawi. Dubbiyechi, aree shabaatte dubbiyena'ochi, shuune gawaato, heeci natoona, dabbo, yuto, bedaawooche imo, hinno koonjo ime shuuneyo bi qaawi. Ebi shuune beeti uumiye toommooch wotta Kafi macco bulla, digenaqqina hin uumiyo noochone, no konaatittinoochone, ibe shalligoon bi yechemmomooch, shallige shaddeeto mooch, gogona shuunemmi shappa mooyina'o beeto tunone noojichato. Ebi canno yamati yamon toociyooch, gaawooch deesh, ikkino andire naayittinoon, gabichi shuuno qaawihe. Shuune beeti yamon tooco becho wotta, natoochi no kici beeti gamiye toommooch. Agano no kici beeti gamiye toommooch. Beeti hin uumiye diiddaare naayina'och, qaawo beeti birati shalligoona, digeno yechiyene toommo beeti moon, koonjoomiya shuuneyo bi qaay gaata, cikkanno kotiti yamo bi shuuneyo qaay gaata indo shapponana ille waa beeti natooch qoppeyo bi qaawiyaach. Ebich aree shabaatte maaqire daggo beeti noochi Kafechi macco ubba tunaba, Kafin degooch qaa beeto bare xaa'o beetina'o, maaddan sanadoochi gidda beetina'o, Jimma beeqqi deggi beetina'o, Addis Abeba beeti deggi beetina'o, Miizaan beeqqi deggi beeti wodda meetino Kafi maccena'o beetina'o. Boonoshiyo aroo beeti kaattoona, qirincaafe koore kexo gete qecheetonoona, koonjo immiqqi arooch, komiton kaacciqqina manjiti kaattoona, ubbe Kafecho hin naayo tuno bi qaawi. Hi ubbe Kafechooch wotta hin shuune beeti shuune gawaate riporto bedo bi qaawi. Beeti maahberaawi gaxo woddam addi la miidiyoono tunaba, Kafi televizhinoono tunaba, Facebookoono tunaba, wodda gattena'o beetina'o. Aroona maccooch bedoona gilxenyinatu halleyo bi qaawi. Shuune beeti uumiye toommooch macco qoyitomo bi qaawi. Doyoona amo shone shuune beeto, iiwoona amo shone shuune beeto, goyoona amo shone shuune beeto, i beeto mooch desh beeti maaqiro beddaayena kiceeqqi, koceeqqi shuune gaata, hin uumiye diiddaaron, bara kitaame to beeti uumiyechoomon, gabichiri no maachemmi kaatto aallone beet qoyitoone ta beet. Oogetino televizhine aade dabbechina'ot, Kafi uumiye diiddaaro geddit shirtinne guude kote iinjoon xephiyoona no qannayit programo dambayito dabbiton shaahiye. Bare aaboon, bare qannayoona wotte no daniyaahe, diggoona beebot.